Shvngbe svng pàmvrá. Dèní cv̀mré nvng ceng dø paqzí zǿng mvyǿng we taq shvmv́n dvgǿng we wa lòng í dvshvt mvyǿnge. Vsvng wa we gǿ vrv̀m taq shvmv́n jéjú wa we gùmpaq rì svng mènvt tó nìnø kadø gø kø̀mzøp we svng mvlúnshì. Wedø í rvt nø cv̀mré guqnicè tiq gǿ svng yv̀ng daq ke, ang shøq daq ke, pá gø màbá, gúng vhúng, wur vhúng í nø, nvngnvng laqyà rì wa we pá gø màvl, màbá nø, mònggv̄n rvgaq taq tuq ráì we svng, vpè vmè, vnvm vchvng, shvngbeí, yv̀ng weì nøng shá lúnshìe. Í nø gø, cv̀mré guqnicè tiq gǿ nø, tiq ni nø tiq ni, té lúng vhv́ng lúng ngì ke, laqyà rì gø vl we vbá we svng yv́ng lúnshìe. Angpè, angmè kà ta we cv̀mré tiq gǿ svng nø, mìn kà taq nø, dagóng yatana wa we, ìshøt vl we cv̀mré íe wae. We rvt nø, cv̀mré cèrì tiq gǿ taq nø, tiq gǿ angò laqyà rì màbúng we svng gø yv́ng lúnshìe. Cv̀mré guqnicè tiq gǿ svng, shøq bǿò mèpvng, tiq lvbv́n dv́ngte, pà gø mèlv́nò, mèmvzungò, mèyàngò nø, ègà lòke, shìlv́m wà í longe. Angpè, angmè màí nø, mvme nø, mvzùngò rvt nø, shaqré rìò jejú svng oqà wáshá dø cv̄na ràe. Shaqré rì, shvra rì jejú, dvgá rì jejú rì svng oqà wáshálv́m tvnungò nø shvngøt ràe. Shaqré rì, shvra rì jejú svng oqà vtoshì mvsháò we, nv́ngnv́ng tiqmaq nø, oqà wá mvsháshì we cv̀mré tiq gǿ nø, bø̀naq tiq go mvtaq svre ràe, vyáshì rà we íe. Wedø í rvt upkv́ng we angpè, angmè rì svng, vchvk we angni rì taq, shøq we ni, bwe ni la taq, nøngmaq cv̀mré rì shvmv́n dvgǿng we kà røtsháshì ràe. Nv̀mlat Nv̀mpvng lèga 27 tut, 1 cì kèní 29 cì taq gø, vdø yv́ng lúnshìe. Angpè Esak nvng angmè Rebeka nø, angcè Yaguq svng shvmv́n dvgǿng kà v̄l yv̀ngà, wekvt vsvng dvcìrì shvngbe høq la, angkang pè leq wa daq v̄lòe. Pè, Angcè, Shànshér Pvlacè í vshø̀m gǿ tiq góng Gvrayí shvmv́n dvgǿng kà rì svng vto lú nò dø, dvgá rì svng gø shvmv́n dvgǿng kà zí lúnshì we svng shá dvzv́r ràe wang nø vrìng vtne. Shvngbe svng oqà.